Сыктывкарса мэр Владимир Голдин неуна уджалыштіс грузчикӧн. Дошкольнӧй управление петкӧдлысьяскӧд ӧтчыд сӧвтіс машина кыптас, мый ыстасны передӧвӧйӧ. Юркарса детсадъясын чукӧртісны гуманитарнӧй отсӧг тыра 90 кӧрӧб. Пырӧдчисны мам-бать, кагульнича да весиг нянечкаяс. 90 кӧрӧб, ставсӧ лӧсьыда тэчӧма, тубралӧма, пытшкас уна тор, мый корисны миян боечьяс. Медикаментъяс, паськӧм, гигиена вӧчасторъяс, бензопилаяс и челядьлӧн серпасъяс да письмӧяс. Это обязательная атрибутика, потому что мы подключаем... Ми корам ог сӧмын верстьӧясӧс, но и челядьӧс, уналӧн сэні батьяс, вокъяс, матыссаяс. Та вӧсна челядьлысь письмӧяс, серпасъяс мӧдӧдам салдатъяслы. Гуманитарнӧй груз чукӧртісны Сыктывкарса став детсадыс. Кага видзысьяс, воспитательяс и бать-мамыс. Ӧтияс ньӧбӧны, мӧдъяс мыйкӧ асьныс вӧчӧны. Сӧвтчыны воліс и мэр. Это их инициатива, они сами спрашивают, когда будет следующий. Найӧ асьныс вӧзйисны, юалісны, кор лоас акцияяс, корӧны тшӧтш рӧдвужсӧ да матыссаяссӧ. Сыктывкар ставнас чукӧртӧ гуманитарнӧй груз: депутатъяс, власьт петкӧдлысьяс, школаӧдзса велӧдчан юкӧнын уджалысьяс, найӧ патриотъяс. Майшасьны груз понда оз ков, нинӧм оз вош. Народнӧй фронтса волонтёръяс асьныс нуасны да сетасны посылкаяс миян боечьяслы киысь киӧ. Этот груз пойдёт в различные области. Нуам грузсӧ обласьтъясӧ, медся ылын Херсонскӧй, сэні Комиысь унаӧн служитӧны. Найӧ и корисны. Туйын кежавлам каръясӧ, сиктъясӧ. Март помын, апрельын ставсӧ ваям места вылӧдз и бӧр ваям насянь аттьӧалана кывъяс. Ставсӧ Победалы. Гырысь да ичӧт предприятиеяс, волонтёръяс да абу веськодь йӧз отсалӧны миян салдатъяслы. Чукӧртӧны сьӧм, кӧлуй, техника да машинаяс. Кыӧны маскируйтан тывъяс. Очень важны поддержка, очень нужные слова. Зэв тӧдчана отсӧг, зэв колана боечьяслы челядьлӧн письмӧяс. Найӧ ышӧдӧны салдатъясӧс вӧчны подвиг. И ми аддзам, миян землякъяс петкӧдлӧны асьсӧ медбур боксянь. Миян мог налы отсавны, мед тӧдісны налӧн зумыд тыл. Акциясӧ вӧзйис Сыктывкарса мэрия. Тайӧ абу нин медводдза гуманитарнӧй груз, водзӧ кутасны чукӧртны быд управление да организация. Наталья Муравьёва, Алексей Корчма, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.